Awa'awi hã, wa hâimana za'ra ni, wa te wasiwi robzansa da wasihâiba za wa'ite. Da ti robhâiba, pré anhibri, ahâ, Brasília ãma. Iré sitora ahâ di duré daro wa, wa õ tô mono bâ wasiwadi norĩ hã, we aihutu, sõ a'uwi. Sõ a'uwi sada hâimana za'ra. Da, robtebre, za tobzahi, PL 490. Te inharĩ hã, robzadai, uhune ra wa une. Da te wa upari pese za'ra da ti'a nhihâri hã. Wa ré da te iwa'õtõ za'ra mono hã. Sari sesina, ihâimana za'ra wahub hã, 1988. Wama waihu'u pese di ãhã, robtete wa hã, tãma iwẽ uptabi na hã, wanhipti'a hã duré te wa ãma aropedasi. Robui prazerna. Ãne wa robzanhamri hã, ihâiba te norĩ te sima iwẽ za'ra mono. Dasi, awẽ uptabi na wawamri hã. E marĩ wa wa norĩ hã, te za'ra wapé na te uzusi za'ra. Za duré te waihu'u za'ra, dahusina, ré wa hâimana za'ra mono da. A'uwẽ mono hã. Rosa'rata sina ti'a nhihâri wa ma ré wa hâimana za'ra mono wa, taha nherẽ, simi nhasib di, wa te nherẽ, ni'wa ma wa za, wanhimi nhi, ãhã bâdâ imorĩ'rata ré hã. Dasiwazari, ma we aihutu, robupsãta wa norĩ hã. Za rohuri hã te siwi irés, da duré ãma siwi na rata ãhã. Awẽ.